Are, lu ahang ya dunia mulu, ahang ya dunia bogo da ai da ba ki dunia na to. Lo, ai da ngai dunia bogo. Ahang ya dunia mulu da. Ahang ya dunia bogo. Todi yan dura o, yan la o. Todi mo yan dong da, yan ba. Yan dong da, dong ni. Dong aman. So ye. So da, so yan go. Dong ni, so da, me da mo ni yo ai ju ga. Yan go juan go ya. Dong ni ngam go ga. Ngam go ki de. Dong ni ngam go ka ngai da go. Kang ai da kita, yu tolong kang ai di, na di ma, ada, nu, tolong kang ai, tolong kang ai di dulu kiri ya, tolong ni, mai di da, kau lo di, da ba, ba, ni ma tolong ni, da ai ni kira, tolong ni. Ngai ni ran mu yang tu na kwa. Tu na tu ni yang ni jauh. Hi tu aku ni ma tu tahu jauh. Weh, tu yang. Nah, tu. Ada. Jangan tu tak. Kau ni kasih mudah. Tidak tak. Tidak nak. Ngai lagi mudah. Weh, yang. Tidak. Sabab aku itu hau puri belawan, ai lo kita lalu. Kai ni, hau jiu lo lalu. Ta ka hau lo ada nong lo, nong lo kita ni. Lo kita ni bisa pada lagi. Kita main ni na. Lo hau lo ada ni. Lo di jo. Ya, juga honggu, bana kina, sai, sai. Bana kina, honggu, sai, sai. Bana kina, sai, sai, yam, yam. Lo kina, lo kina. Kina, lo kina. Pumene sima ngai po ko ya. Ko da, ai ko da. Pumene ki pumene yo da. Ko ya ko na. Ko ya ko hong ta ya na ta. Ko ya. Ha? Ko ha na. Ya na ko. Ju ni ga. Ni ju ja ha ki mo ja. Ade. Ei, tu, ano ujung gua ba. Mai ni ten, da lai ko, to ko kan ni na. Anu mong du, han du. Anu mong du nian. Abu, dau dau na, hei, mo, hadau na, ana, hadau na, ana. Na dau dau na, ai, dau dau.